Logo aru si dolo itum dei. Jo, la extra. Hello dear jirpo jirpi atum. Non itum abang ke pilo puji Shillong jui dampo. Amat pu jirpo Rohit Bey ta jo nanglelo. Non nilong si dolo. Hello, hello. Yes, non kebarpo pulo itum dei. Yes, non itum kebarpo dei. Ha Dongka ansi dampo, hadak ansi bus duthupo. Yes, lo alam arjan abang ke Shillong apirthe thektang langnon dei ho. Non abang pulotangte dam-ik bomlo dei ho, tovar hengnopik jo jirpo jirpi atum. Pu amat sa harlong boroi roi do uyan he. Veknopik son atovar he. Non abang pulotangte dei. Itum abang ke Dongka si do dei, bus kanghonglo. Ma dak Teron hem si do. Methan he jo. Udah paklang ha, ke-ong ta. Methan sok lang he jo dei. Piak ha ko. Hai ma. Jom kami. Tapang hichar. Hichar ma? Aram se. Dei? Okay. Close. Oh ma, light na kopi. Shillong along ahem abang ke dei, color epi lahai hui ta langmeme o. Chelon o biar ahem ta the o, e bi hai khak ya. Sitame kekim langmepikpik an, color epi hai hui an ta angton mane langmepikpik sai dei ya hai jo, jirpo jirpi. Hey guys, good morning. Jo, non abang ke konat apirthe ne dei, Shillong nangkejui dei na jo. Nanglelo, apirthe langmesen jo dei. Adim aklong manglelo lang he seta. Jo. Langmesen jo. Video bana ba. Jo. Lapulo thayang thu rong ado jo. Langme jo. Gari cheyang lo kong ke. Non abang pulotangte itum he dei. Oh, jo, langsun nangkelang pian lo amat. Alang abang kreng hok lo jo. Bang bang hur adim lo dak ta. Pahin tan lo namang e. Ave det lo mane. Alang ti cho do asap so lijir cholo jo. Langme oi kali det lo non itum abang ingkreng apor abang rong he dei. Sajun sai delo jo angton atum ta. Puta lo sajun sai delo jo, jirpo jirpi atum. Hello, dear friends. I'm staying here right now, Shillong. And क्या नाम था ये पार्क का? Thangkharang Park. देखो। और यहाँ पे so beautiful. You know that flower and Sukur Karbi Ali. Joy Hongthor. Oh yes, Sukur Ali here. So, oh bye. Mane flood, boom. Yes, I know. So, this amazing place, I feel that it's good. Feeling so happy. And oh my, this place very nice view. So, I want, yeah, देखिए, देखिए ना, अच्छा है ना place. ये मेघालय के, हाँ। क्या बोला तूने? ये अच्छा ही है। थोड़ा सा अच्छा के दिखाऊंगा तुमको, हाँ, हम लोगों को। अच्छा अच्छा प्लेस दिखाऊंगा, कितना सुंदर है, मैं सब दिखाऊंगा। सो देखते रहो, वीडियो मत स्किप करना। अभी वो देखो, देखो, ये वाला। ओ माँ। Wow. This is called thepai, thepai. Langmesen, langmesen, jo, jirpo jirpi atum, bang ikha. Adim hello. Nelitum dak. Ako lang thepai vek lo hudi. Thepai vek lo. Bo, ako. Abang pulotangte back camera man semak lang tu bade jo, thepai jo, car leng leng halat andal jo. Oh, jor do. Thepai nangkelang sona jo dei. Lapu abang pulotangte jirpi pen reels ke video kamonai kacharlidun pi alo, netum ta jo dei. साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का, मेरा साले तू। So, tata bye bye. Kopi apark kumyong the. View. Thangkharang Park. Tata bye bye. Now I want to go another place. So let's go. Jo, vang rapet record yang lo de, RJ mi o jo. Hala, kosom yang te ho? Ke kan me record yang lo de ho ta de. April a lang ne pi, non a kan po ban la. Kan ma kan ke ma ho? Kan ke ho. Pi bolo? Kan tha pulo jo. Vang rapet record yang lo. Jo lasi chenam pon lok lo jo. Da. Meghalaya ke bang amo lo bubu lo. Sok di. So. Non ne pen rihit mama RCM ke-ong pu kelang pu. To. Ready? Ready, jo ne lo lo. Yo, na ma chilo si ni chon mo. Ingni chon chelo. Yo. Kelang ya sta. Ni sa no kau ke yo. Chelo dah dah kan ni si RD ong mu ya. Ha? Dah dah kan ni si RD ong mu. Yo na. He na RD chipi de le. Koso chipi. Oh, jo, jo, vang bom lo, vang bom lo. Jo. Un elo ke ta? Un elo. Un elo kau nang eh? Ya. Ni jadi do, kau nang eh? Ni jadi do di? Ha? Ni jadi do di ka? Asa apso mana ni si hai tang bom le? Oh, jang non de. Simla, Simla ji da. Hello. Shillong, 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 Shillong. Shillong, Shillong. Angki ju. Kira pa ji gambar mantang Eco Park na YouTube do no. Oh. Hey. Jatang than no. Jatang than no. Apirthe than no. CM no mana than no. MLA no mana than no. Lapen jo mane kurat sang ma bang nephan. Jo man kedo pen poho nangpi. Paju. Ning arong lo. Kachoro paju dik lo. Jo. Apirthe lang jo. Jo jirpo jirpi atum. Hello, dear jirpo jirpi atum. Dei, non abang ke hadi. Pilo puji, nangpaklang chot pu jo. Shillong nangpaklang ni adim ke lapu-an cholo thepai cholo jo. Dak lo Shillong lo. Thepai cholo nangpaklang ni ji adim si kejui puta. Rada tum thayo do la lo jo. Itu lo ke. Hi, hello. Hi. Oh ma. Jo, jirpo jirpi tum. Kekan lang ni. Hello dear, jirpo jirpi atum. Hello dear, jirpo jirpi atum. Jo, longku kelutji a group side de lo. La Teronpi lo, la ta Teronpi lo, hala Rongpharpi lo. Arje me pikpik yo, aning dok atum hadi ne long comment nangpi nang de. Long po, matha di na. Lasi non netum mang ke longku arlo kelut po. Oh ma. Oh, emang koman lapu yo. Jirpo jirpi atum. Longku, longku si netum long lut po. Longku lut po yo non netum. Pi ha? Jo, jo, longku. Longku, longku, longku lut po non netum yo. Lapu ta do yo. Jo. Lang. Lasi non longku arlo lut nang de. Ko-an ma ahir do. Phere meme po ko. Oh, ne mang ne theklong so di. Ama non ne jo real si di. Nang kene der lo. Jo. Dam dam sinang ma har lo. Oh, khada plaster le po ko. Let's go. Dam sinang. Oi, bang pame de. Kopi adim ha ko? Jo. Harlong thai ko. There nam ho. Arlo nam plang ko son son ma. Dame. Dame ti. De arnam ho jo. Oh, ko apo ke ting thurang ko jo. Ting thur boko apo ke. Oh, ding ulang ko yo. Udah dame ba. Ajo jat ko bujo. Are, ajo lagi. Kusum harlong lagi. Oh, dame dame. Uku damang ya, ju. Udra ne pekhan thu. Da, da, damang. Oi, dinang ne lu bui tume. Hapu odam long le lake, bikok lake jo, pujo. Oh, ba, damang ne lu bui. Longku arlo si dolo tume de. Jo, la actress mana lang thai jo. Longku arlo jo la. Jo, jo, pakle, jo, longku arlo ke kelut phere re de la ta jo de. La ta lo jo. Aru eno de la, ha ta pi ka. Ai na, kosom yang glass chepatur no, nam ha. Nang mehang chepatur na, jo, lake. Jo, ampar pu bang kiat penang lo, pu lu dong le, pu bang, kilu tum do, pilu yo, non tum dam pi lo. De. Lapu ne tum dam po de. Jo ba, arong do pi pi yo, de ana. De, yo. Na. Oh ba, jo, koman dik de. Oh ma. Hello guys. Hello guys. Longku arlo ilu. Balai. Eko la aharlong ta jur jur do yo di. Jo, ujo. Ujo. Harlong ta lake prek tan akilo. Oh ma yo. Oh, ne mang ne theklong lo ta dak ho. Yo, sonong ta di. Harlong ta. Ne mang theklong lo, non bang a real si mane hedi. Nang lut long cholo jo. Polo ending lo ma dak dan tong jutlo ma, jutje lang bo. Ji ho. Okay, thank you, thank you, thank you. Ekdom video studio paklang ko lang ho. Mo ale chikling nang kedam hule. Oh ma. Yo, jirpo jirpi tum. Oh, sorry. Hello, piklama. Or hai na? Okay. Ba jo, harlong ta lahai ke. First time lo harlong ta lason ke jo. Jo, ba. Yo, yo, jirpi tum yo, harlong ta di. Rock ta kan tan jo. Hap pon ta jo. Oh, oh, oi, lapu ma yang alam dam ho. Inglit piko harlong ta. Oh, ko. Oi, lapu an dam lama ho. Dam lo. Pajut kok an ma. Oi, inglit ode chere tu. Pajut kok an dam ma. Oh bhai, life long hedi an longku ga kilu de. Oko aharlong ta jur jur do di. Yo, jirpo jirpi tum. Oh, hapu e cheplap plot ano le ko. Oh. Jo, aharlong thai di la menu. Hapu e koson son ni dam de la. Pu pacheplap plot de ho ya seta. Pu pacheplap po. Oh my God, lapu e cheplap plot ano yo. Bye bye, tata Meghalaya. See you next time. So, bye bye. Non ajo, bike re kalo. Bike re sira. 36 PM lo yo. Itu bang kijui dam pen silom bang lo, man hem ke dami bu. Start jalo dak check song no yo. Apam da ve yo. Ba ni ni lo cheta. Dosa khulon lo hi. Lapu veng ni mo. Veng bom lo yo. Yo, check song long yo de, check song long. Ini kan nang dam son de, dak ke ko jang ke hong din mit ke di ke. Nang lang jadi. Dak botol din student mas teh. Nang aja gitu jo. Non bang pulo tetang de pam pilo de yo. Gari pam pilo yo. Puyo. Bro, David bro si na cherap pon lo. A face na chepaklang tha ko yo. Pu lahen lo. An ajo ta di bike re ni pleng lo no. Na cherap do no pot kachoro pajir pikan lo. Yo. Pur het be pu. Jirpo ta dolo. Ayo. Chok po ma. To. Apa pi una? Ada chok tang tang na po. Oh, chon tuk tuk te po san hedi. Tha. Agari pa start lang tha. Petrol do bu. Petrol do. Petrol do. Chok po ma. Mame ko ma. Oh, dam pame bro. Kalang ma. Pulon te mo jibrota thune. De. Joro lo. Ajo ke melo. Ha? Ajo ke melo. Oh, oh. Nangtum lang cheram ta avelo. Oh. Perfect lo. Oh. Ru vek ningko lahan ta. Anang body video ni. Tovar lason street light pilap ke di jui rang me. Kodang nang chetong rang me ya ko. Anaro teng merikon ta non ta yo di. Anaro teng. Vivo P appear he yo, jirpo jirpi tum, hem kedam bom lo. Teng laso tovar si kedam ong, laso tovar si ning do. Non bang pulo tangte. Hadak pam nangpi ajat er le hedi. Bar la bori dok long yo, jirpo jirpi atum. Dak ta school netum arong le po dokdok. Anlo, jangthu na pai nang-ik det le lo. Mane kepho si pho thu ron ron na yar hai atum bang ta. Pai be det lo yo. Ama ingdoi pon mir po pulo, hello e det lo mati di. Ingdoi pon mir po, pali po pialo. Ama Shillong ta jui damlo, jat lo lo. Ama lamar jan mang hedi. La-an si pajut-ik kok lo, dome thak me kardom, thank you and love you. Apor dolo non, 12:30 alom ke sose lo yo. Dei ho, bye bye. Like, comment, subscribe, comment nangpi vek dun today, jirpo jirpi atum. So, bye bye.